Hello guys, welcome back to my new vlog. तो एक वापस से ज्योतिष vlog में आप सभी को मैं स्वागत करता हूँ। गाइस, आज फिर से आप लोगों को मैं शादी वाला vlog दिखाऊंगा, क्योंकि ये कल परसों भी शादी था और आज भी जाना पड़ रहा है शादी में। क्या है, रिलेटिव्स है, इसलिए जाना भी पड़ रहा है। वैसे तो मतलब विदाउट रिलेटिव जाके वैसे vlog कभी बनाता नहीं हूँ। कभी दोस्त का शादी होता है, कभी रिलेटिव्स का ना, तभी मैं वीडियो बनाता हूँ। तो आज भी रिलेटिव्स ही है, रूमी का सिस्टर का लड़की है, यानी कि मेरे मासी का लड़की ना? Grandchild. हाँ, ग्रैंडचाइल्ड है। हम लोग फैमिली से कौन कौन जा रहे हैं, आप लोग देखो। जैनरी, नैनी, नैना और हिना, और साथ में रूमी भी है। तो हम लोग फैमिली से जाता हूँ, तो फैमिली vlog ही करता हूँ मैं। आज का ब्राइड का नाम है तमन्ना होजाई। तमन्ना जो है कश्माईपुर विलेज से है और देबराज वारिसा जो है हरिश्चंद्रपुर विलेज से। तो अभी जा रहे हैं हम लोग कश्माईपुर। कश्माईपुर विलेज आ गया। तो यहाँ पे "Welcome to Kasmaipur village", यहाँ पे साइन बोर्ड लिखा है। तो हम लोग लेफ्ट साइड से घुसेंगे अभी। चलो गाइस, आप लोग को दिखाते हैं आज का डेकोरेशन कैसे करते हैं ना तमन्ना के घर में, वो सब मैं दिखाता हूँ आप लोग को। और कौन कौन हम लोग का रिलेटिव जो आता है, वो सब मैं दिखाता हूँ आप लोग को। हेलो बरगिली। Hai, phaiba lagani? Miya phaiba thi. Miya phaiba na? तो गाइस, यहाँ का डेकोरेशन कुछ इस तरह है, तो मैं आप लोग को दिखाता हूँ। तो ये है। Nagaland. हाँ। Ye Sonon rani, ye, हाँ। Bobra ni. हाँ। Ye khoina ni buma ni. Accha, accha. Tharenphan bada na? Ode bula, buma ji na? Oh, bra? Bisik na? Nat bumu? Maidi. Oh, de, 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 de. Miya phailaiba na? Aw. Miya phailaiba. Oh, jingla miya sophai phiya thi. तो गाइस, यहाँ पे आने का साथ साथ क्या मिला देखो। Haingarao phrong ni khalai khamphai khe. Mari phaiba, jing duha khalai khamlai saiba. Jingbo khamlaidu. Haingarao, eda dangyarao. Eda jingbo khamlai saidu. Dangyarao. Phrong sini. Haingarao. Khumusuba thirna ilage. Phrong ni khumusuba. Ha. Again, fix da? De, de, de. Era phai dada phrong sin dora makham sima. Khamlai dada. Hujon ri. Bo mai khana? Mai kham. Eh, Sanjay. Eh, Sanjay. Laura lai. Jam bila. Tala khorong ruma jakha. Jakha. Harishchandrapur ni haingarao, Khasaipur ni haingarao bisna. Miya phaiba phrongbo aba jila bisini idino khorong khayano jayakho. Phaihin nonglamon, phaihin nonglamon. Gede jong jopra kudu ya, mulai bomo selama. Barai sibarai barai gamarji. Deodao. Jauthau du. Gising kok gathang kusiya beli jung da sa. Sangsaiba, hara sangsaiba. Hara langba, dara kalangba. Udibani, deborpha, deborma. Habisao khajai hi, dibisao sathi hi. Sibo daolai daojor jakha, belai mijor jakha. Daolai daojor jabala. Khorong rulai se bedala. Mulai ba ready gila phai. Jadi betul lagi. Dei, dei, yala bisa ka dola. Dola bisa lagi nukha. Ei, hairao, thirao, yala busi hain jaman se phaiba, si jaman se phaiba, jaba niya, misi niya. Dan nyawa jan kulu, lili sep di jing ning khama. Khorong tu belai khat dola. Ala dah hai. Boma makhla ma gaimbi undu ne la khamlaiba. Isi. Le ijang gede. Ijang gede jakha de. Khamran khamma era ha. Era khamran khamya kho do khamran khamma. Ne wako jakha. De he ijang gede. Ibla dini ni khonjoko. Era ha daman khoina. Era ha niyom manima era ha. Mala sirima, sendur huma era ning, khip. Ang nalaibo phunu rens ne. Gaibo dini ni khonjoko. Jo, jakha. Ani bigim ni nana ibu. Buma era dongo. Jendema? Bade he, nginaisa, pura naidu. Nana phongbi. Nina nat laibai ke? Ajang. Ajang na? Baba. Baba si, baba si. जैनरी photoshoot कर रहे हैं ना? देखो, यहाँ पे photoshoot हो रहा है, देखो गाइस, देखो, photoshoot हो रहा है। बाप रे, बाप रे, chingle ran tola nang na? तो गाइस, अभी निकल गया है अभी। Ding, ding, sir, ding, ding. Daman ni, Debraj ni bupha, buma. Isi. Dewa kamdu. Buma usi ne? Dengla, ansa dengla, dengla, nasa dengla. Deng, deng. Dengla, dengla. Bukhur sabi. Nam, nam, narao khe ani dukhu ri bada. Mai nang manse. Dengla, deng. Dengla, dengla. Dengla, dengla. Narao basa khe dukhu riba, na? Dengla, dengla. Khoina ni mapha, khoina ni mapha, buma. Lengkha lengya? Lengkha. Lengkha lengya? Ha, lengya. Ini baru kemana? Oi. Kira-kira. Ya, kira-kira. Oh, jang hon. De, de. Kira. Khamada? Khamada baodu. Accha, accha. Khamada, umni thitu, gun mati, chalama. Ha, ha, ha. Khamada nangdu? Bisik la kalaidu, kalaiba. Bisik. Jadi, jadi. Angbo bisik ni? Khamadi baodu, bisik kham gada angbo kham. Ya, ya, ya. Kala baosu khamlai nang. De, de, de. Bede he, nukha. Do khlaim saidi daman. Daman la ni lugu, ansa bon lugu. Last tu boleh. Ini live di look. Many, many congratulations to Debraj. Look. Hi. क्या बोलना चाहोगे आप? आज तो मेरा दोस्त का वेडिंग है। अभी क्या बोलते हैं उसको? Khilimba. हाँ, आशीर्वाद ले रहा है, मतलब। हाँ, आशीर्वाद ले रहा है, बुजुर्ग का, हाँ, बड़ों का, माँ, पिताजी का ना, आशीर्वाद ले रहा है। देवराज मेरा बचपन का दोस्त है, स्कूलमेट, क्लासमेट, क्लास 5 से क्लास 10, कॉलेज तक साथ में पढ़ा है। तो आज इसका मतलब बिग डे। हाँ, हाँ। वही, वही। आपको विश करना चाहता हूँ, मतलब many many married life. तो चलो देखते हैं। Sumbang kha na sini? Sumbang kha da kho? Taman khilim ba leng joma ha? Jon bangkha mani. Yes, पूरा ही नहीं दो। हाँ, नाइडिंग साहब, कैसे हैं? ठीक है, ठीक है। Chal re, chalo. Taman, miyan gede khilim saidi. Miyan gede blai khani, sainjik gede khilimma. Khilim jaokha, khilim jaokha. Phaina, phaina. Hello, hello, photo da. Hello, khilim jaokha. Khilim jaokha. Nini ora khilim jaokha na? Yo, miyan, miyan. Sainjik gede, ha, ha. Sainjik gede. Kintu sainjik gede thikhabo miyan, miyan. Bukan gede, ha, gede. Khonani gede gede. Sakali da. Sakali da na? Saya la. Ha, busthai jao na. Sainjik gede busthai samo. O, de. So, miyan gede khilim laikha, sainjik gede khilim saidu. तो अभी लड़का का साइड से अभी जो आशीर्वाद लेना था, ले लिया। अभी लड़की का साइड से अभी ले रहा है। Koina jene bumao situ era khilim jaomane khamlai dong. Bumao si bede. Sabai kha. Khilim jaoma jane da. Khilim jaogin ero. Ibu last. Do obsi, obsi. Laikha lang yak khilimba. Achha, achha, de. Hello, hello, nunan. Koinajik phai jikha. Koinajik phai jikha doha. Ram hai malabu. O, koinajik labu. Ei, phai. Ning rem. Nuduran si. De, aku bisa suku masuk bola. Tolai da, khilim laikha. Daman ne makham jiriba doha. Daoji, naphra, lodama, khrib dong gira. Na? Niyo la lodama dong mana na jiriba. Lodama dong sima gira. Dai jida. Nagarao la, Naga mala khale khamdu. इस पेड़ के नीचे बहुत आराम है ना? हाँ, हाँ। हवा अच्छा अच्छा दे रहा है ना? हाँ। बोलो कुछ। आराम। आराम हो रहा है। Ha, ibu bongphang bakhla makhai ne chua. Ning khilim jaokha, khilim jaoya? Khilim jaokha na? Ha, bede jakha? Samlai, samlai bede jakha? Thaokha? Hello ya. De, de, de. Ar phainang. De, de. Bakal baji mane. De, de, de. Ning mo thangma no dio. De, de, thangma mo thangma. Bakal se thangma, thangma na. Thangma, thangma, thangma. Naren. Bede, samlai bede jakha? Thaokha. Thaokha na? De, de, de. De. Samlai bede jakha? Badhiya, ekdam thaokha. Thaokha na? De, de, de. Local made. Daman koina Naga mala ne juluba, ode sere jon ba.